پیدائشا بگر داں سند 67 ء، شمئے پیدائشا ساری ایں۔ جی ہاں۔ ما ہمدا گوک و پس چارینتا، ہمے وتی ملکا بوتگوں۔ اچھا گلیں راج، ما اے سبدان بازار ایں، اے سبدان بازار لوگاں کہ ما شمارا شاں پیش دارگانوں۔ جلگا اے ڈگار بوتگاں ساریا، سبدان لوگ ہمے ڈگارانی تہا بوتا۔ سبدان پوریں آبادی اے ڈگارانی تہا بوتا۔ اے روڈا کہ شما گندگان ئے، اے روڈ ہمے روڈ ایں، سبدان ء سیدھا کیتیں، بلنگورا سے اگاں تو دیما روئے، بلنگورا نیمگا روتیں روڈ، اور باقی تو اگاں ٹرن کنے ہم۔ السلام علیکم گلیں راج، شما ہر جاگہ ئے، ہر دمگا ئے، وش و شادان باتے، سختی و سوری شما ہچبر مگنداتے۔ سیلیں جمر شمئے سرا سیل و ساچان بات، ہرچ وقتا شما بہارانی تہا باتے۔ گلیں راج، ما نوں دشت پٹوکا در اتکگیں، روگانوں سبدانا۔ سبدانا، اے شما منی بیک گراؤنڈ گندگانے، سبدان ء کچیں روڈے کہ پوریں تو بلنگور و ہا دگہ دمگاں روئے، پوریں روڈ اے کچائیں دڑ دڑیں۔ ما روگانیں نوں سبدانا، سبدانا سر بیں، سبدان ء میتگا شمارا پیش داریں۔ اور سبدان ء مردمانی گوما حال احوال کنیں۔ شما تا آخرا مئے گوما ہمراہداری بکنیں۔ کسے نوکین اے چینل سرا اتکا، اے چینل آئی واسطہ نوکیں، انگا سبسکرائب نہ کتا، گڑا آئی سبسکرائب کنگ مئے واسطہ یک ٹوئیں دلبڈی و کمکے۔ بیا روان سبدانا، سبدان ء میتگارا شمئے چمانی دیما ما گوازینیں۔ شما چاراں بے، اے راہارا چمانی دیما شمئے گا گوازینگانوں۔ اے دیا ہستاں، اے ہمے راہارا کارمرز کنگاناں۔ داد رحمان، واجہ تو اے دشت سبدان ء نندوکے؟ بالکل واجہ، من پیدائش ء ہمے دیگوں۔ تئی پت و پیروک ہمے سبدان ئیگاں؟ سبدان ئیگاں۔ سبدان ء اے بازار کوہنیں بازارے؟ کوہنینی واجہ، سکیں کوہنینی، بلے وقتا بوتا چیرا آ کورانی توکا۔ اچھا، کورانی تہا بوتا۔ آؤ۔ اچھا، اے بازار پد اے کہ چداں چے اتکا اے برزگا تقریباً چچو ٹائم انت؟ ایشی ء دیریں واجہ، ما 93 ء ادا اتکگیں۔ 93 ء اتکگے۔ 93 ء ادا اتکگیں، تو وت ٹوٹل کہ چون سال باں۔ صحیح۔ تقریباً 30 سال بنت۔ صحیح، صحیح۔ کم کم گیش۔ ہمے چک باں۔ اے درسیں یعنی لوگ کہ ہستاں، 93 ء اتکگاں۔ درست حجاج کگاں۔ چیرا بوتگاں ساریا۔ جی سر، آ مئے سبدان، آ لوگاں سبدان شمارا۔ اچھا، آ بھی آدی مدد سبدان۔ لہتیں لوگاں، ہاں، شما گوستگیں۔ جی، ہاں، جی، جی، جی۔ واجداں۔ ہاں۔ آ لوگ۔ اے دیما گندے شو ظاہرا۔ جی، آوا۔ آہاں سبدان شمارا۔ ہاں، اے وقتی، اچھا، کہ اے ڈلے دیما کہ اتکگاں، نوں ہرکہ وتی زمین سرا اتکا۔ وتی زمین سرا۔ آوا۔ چیرا ناں، چیرا مثلاً یک زمینی آ بوتگاں۔ جی ہاں۔ ہاؤ۔ سبرے زمینی واجزی ہے گے، بلے آ واجزی زمین سرا بازار نہ بوتا۔ آہانی زمین آ پشت، گڑا بازار بوتا۔ جی ہاؤ۔ صحیح۔ وقتی جا تو واجہ رستگے پاد اتکگے، اے ہمے وتی ڈگار و ملکاں بوتگے، اگاں دگہ ڈن و ولایتاں بوتگے تو؟ بلے سر، ما چہ پیدائشا بگر داں سند 67 ء، شمئے پیدائش ء ساری ایں۔ جی ہاں۔ ما ہمدا گوک و پس چارینتا، ہمے وتی ملک ء بوتگوں۔ جی ہاں۔ 67 ء جنوری ء بگر من پدا شتگوں عربستان ء، گڑا من مشکت ء نوکری کتا پوج ء رمی ء، جی ہاں، مشکت ء گا۔ داں کہ 20 سال ء، گڑا من 86 ء ستمبر ماہ ء منی چین پورا بوتا، ریٹائرمنٹ۔ ہاں۔ من ریٹائر بوتا، پدا اتکوں، گڑا من ہمدا بوتگوں۔ ہاں، جی ہو۔ اچھا، اچھا۔ جی ہو۔ تقریباً چچو اتکے پدا ہمدا بوتگے؟ ادا 86 ء ستمبر ماہ ء۔ ہاں۔ ہاں، نوں ہمے 86 ء بلکیں شما پیدا بوتگے، پیسر شما وقت جی ہو، بالکل، بالکل۔ جی ہو۔ گڑا ما ہمدا بوتگوں۔ تو وھدے کہ آ ٹائم ء ولایتاں بوتگ ئے، باقی ادے مردم و ادے جہمنند ہمے سبدان ء، جی ہو، اے چہ کار ء گوما شنا ہمگرنچی کتا شاں، چہ کار؟ اشان ء واجہ کار دگہ نہ بوتا، ہمے زمینداری بوتا، ہدائے ہورے۔ ہاں۔ اے چین نہر و اے سولر و اے شوا، اے درو رندیاں۔ اے رندیاں، جی ہو۔ اے ہدائے ہور، ہدا کہ ہور داتگاں، اے ڈگارانا آپ مان بوتا۔ ہاں۔ اشاں کشتگاں گلہ و سہرو۔ اے ہدائے ہورے آبادیا گوں اشاں پس و گوک داشتا، جی ہاں۔ مال داشتا، اشاں گزارہ کتا۔ گڑا 100 ء توکا، 50 ء توکا یکی لیویز فورسا لگتا، دگہ نوکری ہم کتش نہ کتا۔ ہاں۔ پرچہ، اچھا، تعلیمش نہ بوتا۔ نہ بوتا۔ رندا گڑا خیر کم کم تعلیمش ونتا، ماسٹری چیزی دستش کپتا، بلے پیسرا نہ۔ پیسرا ہاں، ہاں، ہما 50 ء توکا یکی کپیا، لیویز فورسا، ہاں، ہاں، نوکری کتا۔ بلے زیادہ ہمدا پسش داشتا، گوکش داشتا، ہمے گزارش کتا، سرکار ء راشن نہ بوتا، ہمے وتی ڈگارانی سہروئی و گلئی و ماشی و ہمے گت چنجے وتی گزارے کتا۔ ہمے نائش و شہراں آورتا وارتگیش، ہمے گزارہ وتی وقت واجہ گوازینتا۔ ہاں۔ جی۔ واجہ، اے سبدان کہ میتگ ء نام سبدان کتا، سبدان معنی چے ایں؟ سبدان معنی بلے۔ جی۔ سبدان ادا بوتا ڈگاری زمینی۔ واجہ زی ء کہ واجہ چیئرمین در محمد ء، بلے ہماہانی ء۔ اے ڈگار یک ڈنے بوتا۔ انچی چو اسپیتیں ڈنے، سپکی، یعنی آئی گوشاں سپک ڈنے۔ گڑا منی پیرکی ء ناگمانے بوتا، آئی ہمے ڈگار ء مشورہ کتا بیا بندیں۔ گوک ء سر اشاں ہرنگ کتا، گڑا ڈگار بستا و گیگ کتا۔ نوں مطلب بازار مانگ بوتا۔ جی ہاں۔ نوں گوشتگی سبدان۔ اے جاگہ نام کنی سبدان، یعنی سبک ما بس، پدا ما کو آباد۔ سبدان، زبردست، یعنی آباد کتا۔ زبردست۔ اور چند سال چی بعد گڑا پدا واجہ ناکوئی بوتا، نام چیئرمین در محمد۔ جی، جی۔ اب دو کا بوتا، سیمبا بہائش کتا، بلے آیا وتی چوکانی سرا درو بہر کتا۔ چیزی حاجی عبدالرحیم داتا، چیزی حاجی در محمد داتا۔ اور جام محمد آ را ولی محمد آ چون ہلاس دا چوکانا۔ ہاں۔ چمی واسطہ ہمے ڈگار نام اے علاقہ را پریں۔ ہاں، جی ہو۔ صحیح، صحیح، صحیح۔ جی ہو۔ سر، اے میتگا اسکول ہستے؟ اسکول جا، ہاں، ہاں، اودا، ہاں، ہاں، ہستے۔ پرائمری اسکول انت؟ پرائمری ہستے، رو، مڈل ہستے، مڈل ہستے۔ اچھا، ماشاءاللہ، سبدانا مڈل بھی ہستے؟ ہاں، مڈل ہستے، اور جنکانی اسکول ہی ہستے۔ جنکانی علیحدہ ہیں؟ ہاں، مڈل ہی ہو؟ ہاں، گرلز مڈل نے، پرائمری۔ گرلز پرائمری ہے؟ جی۔ بوائز بچکوانی، یعنی مڈل ہے۔ مڈل ہے۔ چیچو ماسٹر رم پیداکاں شتوکا وانینگا نا، میں نودربرانا؟ ماسٹر سر نی، مردم ہم کم، ہاں۔ گونڈو چوری ہم کم کن۔ جی ہاں۔ بلے ماسٹر آہگا نہ پسن، ہرچی کہ نوکری لگتگاں، تربت ء مردماں۔ ہاں۔ ہمے دے بوتگاں دشتے۔ ہاں۔ بلے اے زمانگ ء تربتاں ہاں، دکان اش کشتا، جاگہ اش کشتا۔ ادے جہمنندے ہستیں، سے ماسٹر سے ہیں، ہمے داں۔ یک عبید ہیں، یک ماسٹر عبدالرسول ہیں، و یکے اینی چو حکیم ہے۔ حکیم ہے۔ سے ماسٹر؟ انو پہلا حالا ہو، ہاں، دگہ سے ماسٹر نام ہستے ہیں۔ ہاں۔ او یکے مئے وتی مردم ایران چوکے، نامی نوید ہیں۔ جو نیا گنا ہاں۔ او آ برے نیا ہاں ڈوٹیا، برے کہاں برے نیا، دگہ کہ احمد نواز ہیں، ہم آ ابے مردم ہیں۔ تو ونتا ہوا؟ جی ہو۔ چیچو؟ ما ایف اے کتا۔ ایف اے تو کوا کتا؟ ما ڈگری کالج ہے، تربت ء، عطا شاد ڈگری۔ اچھا، ادا سبدان مردم کہ اشتا وانا، اشتا کہ پاس کنا، پدا کجا روان؟ دہے وانگا، نوے وانگا کجا روان؟ پدا تولگیا۔ تولگیا روان۔ اچھا، سبدان مردم تولگیا روان۔ جی ہو، کلاتکا بھی روان؟ جی، منی ونڈو وت کلاتکا بجن دہا۔ ما کلاتکو ونتا۔ تو کلات کوان سالا؟ 2013 نا۔ 2013 نا تو ونتا۔ کلاتوکے دساک دوریں۔ دوریں، بلے ما ہمود شتا، رہائش ہمود کتا۔ پریات کتا۔ ہمود رہائش کتا پدا؟ ہمودا میں چوکو کے ہمودا گوہاریں آئیے۔ ہاں۔ ہمود رہائش کتا پدا، ماسٹر امید علی بوتا پدا میں مردم ہے۔ امید علی آئیے، جی آؤ۔ بوتا وہ میں بنا شپارتا گونڈوانی ہاں، بکا۔ آئیے صحیح، گڑا صحیح۔ داخلہ داتگا چمودا، ہاں۔ گڑا پدا تربت داخلہ ہی دور۔ باقی آ گونڈو کہ ہستاں، گیشتریں کہ گونڈو پاس کناں، زیادہ رواں تولگی ء؟ تولگی ء، راہش نزدیک۔ سجا رواں، اگاں گشن تو کا کم بی پد نہ وانی۔ کم بی وجہ وان نہ وانی تو کم بی۔ سواری نہیں ہو، نہ وانی۔ سواری نہیں۔ گڑا ادے مردم سواری است۔ گنجائش، اگاں گنجائش نہ بی گڑا نہ وانی۔ سواری ادا مردم گڑا زیادہ ہستیں کہ سیکل سرا یعنی تولگی رواں۔ غریب تئی ادے میتگ ہستیں، مردم۔ بابا۔ چونکہ دور اندگی کیا رواں تو ہمراہیا رواں، گزارا کناں وجہ۔ صحیح، صحیح۔ ادے مردم کہ یعنی باقی مردم کہ ہستاں وتی دومی روزگار ء، روزگار ء حوالہ ہمے زراعت، ہمے کشت و کشاری سرا ہانا؟ جی او نہرا۔ جی او نہرا کشت نہرا کشاری چہ پد کناں۔ دگہ روزگار چی کنگان ادے، اے دگہ بازار ء؟ وجہ انو ہمے سپلائی جتگاں اے بور۔ بور۔ ہاں۔ اے بھی زمیندار سولر ہاں، اشی ہاں کنگا ہاں۔ جی ہاں۔ دومی مال و دلوت اشان، پس و دلوت اشان داشتا۔ جی ہاں۔ او آئیر کے ذریعہ گاڑی دورتگیش۔ جی ہاں۔ او کار کنگا ہاں۔ یکے ٹوکن کتا، یکے اودا بارڈر ءَ مثلاً کنٹانی وغیرہ۔ ہاں جی، ہاں۔ ہما ہنگو کاروبار میں گاڑیوں کے سرا کنگا ہاں، ہنو گزارا کنگا ہاں وجہ۔ ادے آپ ورگ ءِ واسطہ چونیں؟ ورگ ءِ واسطہ؟ وجہ وشیں، شریں، زبردست، بازیں۔ زبردست، ہاں، زبردست۔ آپ بازیں۔ ہاں، جی۔ شما سجیں لوگے مردماں بور یکے اگر سجیں لوگے دیما چاما ہستے؟ وجہ ما ادا آپ ورگا ودا چات جتا درستاں۔ ہاں۔ پدا ای بور ما ادا جتا، ہمدا وتی منا آبادی واسطہ۔ آ اودا بوری جتا۔ لوگانی آما الگ آرے کہ کمبرا وجہ۔ آدم میں۔ ہاں۔ آدم دگی کہ جتا۔ ہاں۔ شاہیا۔ ہما بہرام بچکا برکتا۔ برکتا تا۔ آدم جنا کتا میر بہارا دو سے بور جتا۔ آدم۔ ہاں، ہاں، ہاں۔ دشتی آنا۔ ہاں۔ شام جا جتا بور۔ ہر جاگے پٹو کا چوشی آئی مذہبان دا بور درستان جتا۔ جی ہاں۔ ہاں، اچھا، اچھا، جتا۔ صحیح، صحیح۔ ادا بزن دو سے بوراں وا مے سبدانے۔ چاتاں و درستاں موٹر جتا، یقین چے و آپ ور۔ جی او۔ اچھا، ادا مسیت ہستے؟ مسیت۔ نماز واسطہ؟ ہاں، وہی مسیت۔ جامع مسجد ایں؟ اے نہ، جامع مسجد نہ ایں۔ جامع مسجد شما جمعہ نماز کجا روے؟ جامع مسجد میں کرے نہ ایں، تولگی ایں سر۔ شما تولگی روے؟ ما تولگی، ہم یک یکے رو، ما شت نہ کنے۔ ہاں، ما مردم شک نہ کا، ہاں، نوانی تھی۔ روتیں دگے، اچھا، اچھا، یک یک مردمی رو۔ تولگی تا ادا سائیکل سر چنچو منٹر ایں؟ تا نیم گھنٹہ بیت۔ نیم گھنٹہ راہ ایں۔ 7 کلومیٹر گیش ایں وجہ۔ ہفت گیش ایں۔ ہاں، ہاں۔ صحیح، 7 کلومیٹر صحیح۔ گیش، پتہ کچا ایں وجہ۔ کچا ایں۔ اچھا گل راج، اے راہ شمار من پیش دار، بلکہ من دور من نزیک کریں شمار پیش داریں کہ اے راہ پدا اودا چی ادا سبدان تہا پترے و دکا اے پدا کنچتی کراسا۔ جی ہو۔ کنچتی کراسا دکا اے پدا اگاں تو دیم تربتا دیے اور اگاں تربتا شکو کنے، پکا ایں۔ اگاں گوادرا روے، گوادرا بھی شکو کنے۔ کنٹینیو کراچی آ شوت کنے۔ اے مئے بلنگور روڈ ایں۔ جی ہو۔ بلنگور ای دراجی آ، یعنی یک راہ، ادا دو راہ دا کیتیں، یک توشگا اے کہ ما تیاب نیمگا رہے، تیاب نیمگا یعنی مئے کنچتی تہا روڈ دا کیتیں۔ جی ہو۔ اور باقی توشگا اے کہ ما روچ درتکی نیمگا روتے، روچ درتکی ہمیں تربت شہرا چی روتے۔ شما زیادہ وجہ اے سامان مامان، ناشت مارشت زورے کجا روے؟ ناشت وجہ دا، ادا ای درچکو ای کنا۔ درچکو۔ درچکو باغانی توکا جوڑ بوا۔ ہاں، صحیح۔ چماٹا اور مثلاً اے درچکو دا نزیک ایں؟ سبزی، اے دی مایا ہو۔ نیم گھنٹہ بیت۔ نیم گھنٹہ ء راہ ایں۔ ادا بٹاکو مٹاکو، پیماد و میماد۔ انو تربت آ 100 روپی کیلو ہوتا، ادا 50 ہوتا۔ زبردست۔ 30 روپیہ انگا ادا ایں کہ باغ سرا۔ یعنی سبزی مبزی مئے درچکو تہا پیداک بوگانے۔ پیداک بیت ادا وجہ ہی وڈا کہیں تئی ٹھیکیدار زبیر۔ ہاں۔ اسی وجہ باغ سرا سر باغ کو زیت پیر۔ ٹھیکیدار زبیر ہمے کلاتک والا؟ ہاں۔ ایشی ادا زمینی ہستے؟ زمین زورتے بہا وجہ۔ زورتے مئے نیمگا دا۔ آؤ۔ ہاں، شما وت زمین زورتے کی؟ دہقانی پر داشتا؟ ہاں، 200 ایکڑ زمین نہیں زورتا۔ 200 ایکڑ؟ ہاں۔ درچکو توکا زورتے کی؟ درچکو نا، ان بھائی باوٹ چات سے جوکتا وجہ۔ ہاں، تو نہرہ ہے، نہرہ ہے۔ سبدان یعنی ایریا سبدان ایں؟ ایریا سبدان باوٹ چات سے۔ باوٹ چات سے۔ سبدان باوٹ چات تہا؟ جی ہاں، باوٹ چات۔ باوٹ چات تئی سبدان تہا کپی؟ اناں وجہ، آدے مائی کم۔ بازار ایں، مئے اسکول ایں، ظاہر ایں۔ ہاں، صحیح، صحیح۔ مگر دور کمیں، بلکہ روز نہ ہی شما۔ ہاں۔ ہاں، صحیح، صحیح۔ اچھا، گلیں راج ما ای سبدان بازار ایں، ای سبدان بازار لوگاں کہ ما شمارا شاں پیش دارگانو، ای پوریں لوگاں، ای پوریں سبدان بازار ایں۔ سبدان چہ پد کام بازار کیتے؟ قبلہ۔ ہاں، قبلہ۔ قبلہ باوٹ چات ایں۔ باوٹ چات چہ پد ہمے درچکو توکے؟ باوٹ چات چہ پد درچکو۔ ہاں، باوٹ چات چہ پد درچکو۔ ہاں۔ اچھا، گل راج، ای مئے سبدان ء میتگیں بازار ایں کہ ما شمارے پیدارگانو، پوریں آبادی تقریباً چچے لوگ باں ایش؟ لوگ باں، ہاں، لوگان جند ء، سادی لوگ باں، 50۔ 150 ای باں؟ ہاں، 50 ای باں۔ ہاں، اچھا، اچھا۔ صحیح، صحیح۔ اے گل راج تقریباً اے بازار ء 150 لوگ باں۔ کہ ای ٹانکی آپ کیتیں ادا؟ ادا وہ اچھا آتے ہیں۔ ہاں، یک کیا جتا، اے لوگ والا یا بازار جتا؟ اے لوگ ایں، اے گروپ ایں گئی۔ اے گروپ ایں کہ پوریں مرد ہمدا آپ زورگا نا؟ ہاں۔ ہاں۔ پدا اے لوگانے الگ ایں۔ ادا ٹانکی آتے دیما؟ ہاں، مئے پدا الگ ایں لوگانے۔ ہاں، اچھا، اچھا۔ گلراج، اے ٹانکی کہ یعنی ادا لہتیں 15 20 لوگ آں، اے ہمے ٹانکی ءَ چہ وتی ورگ ءِ آپ ءُ ششت ءُ شود ءَ چہ ہمے ٹانکی ءَ چہ کنگ ءَ ناں۔ ما ادا شمارا زوم کناں، پیش دارگ ءَ آں۔ اے پوریں آبادی، اے پوریں لوگ آں، اے سیبدان ءِ۔ ادا کرکٹ ءِ گراؤنڈ لیب واسطہ کجا رواں؟ کرکٹ ءِ اودا گراؤنڈ دیما ایں۔ ون ڈے نے بلائے؟ ون ڈے گراؤنڈ ءِ انو بنائے تا۔ اچھا۔ ساری نہ ہوتا۔ ہاں۔ انو جوڑ کری۔ بچ دا چرا۔ پشتا کمرہ دیما۔ پشتا چنر میں۔ پشتا چرا۔ اے پوریں لوگ آں، ما شمارا پیش دارگ ءَ آں۔ اے پوریں سیبدان ءِ لوگ آں۔ شما کرکٹ زانے گڑا؟ ہاں؟ شما وانگا ایں نا؟ چچکا؟ ہشتا۔ تو ہشتا ئے؟ تو؟ ہشتا۔ تو؟ ششا۔ ششا، ہشت، انگلش شما وانی نا تو؟ او۔ انگلش شما وانگا بیگا ایں نا؟ بیگا سر۔ What is your name? چاکر۔ What is your father name? اکبر۔ In which class are you reading? پدا ما ہشتا وانگا۔ اچھا۔ Where do you live? ہاں؟ سر، ما یوڈی انگلش نہ وانوں۔ انگلش نہ وانئے نے؟ ہاں۔ آپ ءَ چے گوشاں؟ Water. نہ ہا۔ نہ، ڈیٹ۔ ڈیٹ۔ ہاں، ڈیٹ۔ آ، ڈیٹ۔ ڈیٹ گوشاں، ڈیٹ سے گوشاں۔ Date. ڈیٹ سے گوشاں، یا کہ تاریخ گوشاں، یا کہ رد نا گوشاں۔ ہاں؟ اے بیٹا سے گوشاں؟ بیٹ۔ اے دار سے گوشاں؟ انگلش ءَ؟ ہاں۔ انگلش۔ اور دی گوشاں۔ وی پورے آبادی گلراج ما شمارا شر پیش دارگا نوں۔ اے پورے لوگ آں کہ مئے سبدان ءِ لوگ آں۔ اے ٹانکی اسے؟ اے ٹانکی، ہاں۔ ہاں، صحیح۔ اے پوریں ہمے ٹانکی ءَ چہ مردم آپ زورگا نا؟ اے لوگ، ہاں۔ اے لوگ ہی زورگا چھ تقریباً۔ سے زورگا، ہاں، لوگ۔ ہاں، ہاں، زبردست، زبردست۔ گلراج، اے باغ ادا ہرچ مچ رودی؟ مچ، ہو۔ ہرچ مچ دی بیگم جنگی، الینی، کنزنباد۔ ہاں، درست، ہو۔ یعنی ہرچ مچ کہ تو تربت آ باقی دمگا رودی، ادا بھی رودی۔ ہو۔ صحیح، صحیح۔ اے مچ بلے اندوگی مچ نا؟ جتگا۔ نہیں، ہو۔ اے پیرین ءَ زاں شمے گن آ ٹیم ءَ زاں مچ نہ کشتہ ادا نشتگاں۔ ساری آپ ءِ سہولت نہ بوتہ نا۔ ہاں، صحیح، زبردست، زبردست۔ یعنی سولر سسٹم آتکا، بجلی نہ اِنت۔ ہاں، صحیح، صحیح۔ سولر سسٹم اے۔ پیپ لائن کتا پدا؟ اے آؤ۔ سجن لوگا روتے؟ بس اللہ آؤ۔ صحیح، صحیح۔ اے تنہا یا بورے آپ؟ مطلب بور جتگ؟ بوری نہیں، چاہ، دست چاہ۔ دست ءُ سولر اے سرا؟ آ، سولر اے نا۔ ای ٹانکی پر بھی پدا، یعنی مردماں پر پیپ لائن کتا؟ ان بازار پیپ لائن نہیں۔ ہاں۔ یہ لوگ ہیں، یہ لوگ پیپ لائن تو ٹانکی بازار میں ٹانکی دور ہے۔ اچھا۔ یہ ٹانکی سبرا رواں؟ یا آپ چار گوست نا۔ اناں، گڑا تو شا آپ زوراں، گڑا کواچ زوراں؟ یا آ نالا، ہاں، پدا۔ مامی نالا نہیں گپا؟ ہاں، ہاں، صحیح، صحیح۔ نالا جالا برتگ انت۔ ہاں، صحیح۔ اچھا، گلراج، اے پوریں لوگاں میتگاں کہ اے شمارا ما پیش دارگانو۔ ای سبدان بازار ایں، دشت سبدان۔ تربت شہر چی شمے ادا چنچو کلومیٹر راہ بی تقریباً؟ 60۔ 60 کلومیٹر ایں۔ واجہ گوشگانی کہ سبدان تربت شہر چی 60 کلومیٹر اے، ای راہ ایں۔ پدا یعنی سبدان چی پاد کیتیں، سبدان چی پاد کیتیں کون بازار؟ باوٹ چات ایں۔ باوٹ چات پدا؟ اوچات ایں، درچکو ایں۔ ہاں، باوٹ چات، اوچات، درچکو۔ باوٹ چات کہ تو سر بے اوچات بازار رواگ واسطہ تقریباً چنچو منٹ راہ بی؟ اوچات پدا دور نہیں، اندر 7 منٹ، 10 منٹ چو لگی۔ ہاں، اچھا، اچھا۔ صحیح، صحیح۔ اچھا، گلراج، واجہ کار گپا کہ ادے مردم نماز پنچ ٹیم ادا وانا، وہدے کہ جمعہ نماز بی، آ مردم کہ سواری است، آ روتیں تولگی آ۔ آ مردم کہ سواری نبی، ظاہریں آ مردم جمعہ نمازا چی پشکپی، جمعہ نمازا نوانا۔ عید نماز بی ہمود رواں؟ جی ہاں، تولگی آ۔ ہاں، صحیح، صحیح۔ من تو پچان ٹن کناں؟ آؤ۔ صحیح، صحیح۔ ای ہما ٹیم ءَ ای لوگ او جلگ بوتگاں، ٹپو بوتگاں، ادا اصلاً ٹپو بستا یا کہ بان بوتگاں؟ ٹپو بھی ہستے تو بان، اودا بان، اودا جلان بان نہ بوتا، ٹپو بوتگاں۔ صحیح، صحیح، صحیح۔ گڑا چون ادا نیٹ است، نیٹ سہولت؟ بجلی و پوریں دشتا نیست، اش کہ کمبہاں، اش کہ ٹرانسفارمر ایں۔ نیٹ بھی نیست ایں، ہاں؟ نیٹ نہیں ہے۔ ہاں، صحیح، صحیح۔ گلراج، اے پوریں آبادی سبدان ءِ۔ پر سبدان ءِ بازار دیما، یعنی چنین ڈگاراں۔ ساری ہم ڈگار یک کنڈے ہستے۔ واجہ انچو گپا کہ کنڈے تہا مئے سبدان ءِ آبادی ہمودا بوتا۔ پدا یعنی لڈتا ہو 30 سال ساری اتکا ای جگہ نشتا ہو آبادیں۔ اے پوریں آبادی ایں گلراج، ما شمئے چمانی دیما ایشی ءَ را گوازینگانوں، چونکہ شما بھی سبدان ءَ بزانے و سرپد ببے ہو، پجار بی بی سبدان ءِ بارہ ءَ۔ سبدان واجہ گوشگانی کہ سبدان ءَ بعد باوٹ چات کیتیں، باوٹ چات ءَ پاد اوچات کیتیں۔ اوچات تو کو؟ آؤ جی، آؤ۔ اوچات کیتیں، اوچات چہ پاد درچکو۔ درچکو ایں۔ درچکو ایں؟ ہاں۔ لفظ درچکو ایں؟ درچک کو، ہاں۔ درچکو۔ ہاں، یعنی درچک پدا کو۔ صحیح، صحیح، درچکو، یعنی درچکانی کو زنا، ہاں۔ کو سر درچک است؟ ان کوہے نزیک است، دیما بازار کے مندر ہے، مان چو آکے کوہے نا۔ ہاں۔ کوئی است بلا بازار کے ہے نا۔ اچھا، اچھا، صحیح، صحیح۔ چون لوگ ایشا تھا؟ جی ہاں۔ ہاں، صحیح، صحیح۔ گلراج، اے پوریں آبادی سبدان ءِ۔ درچکو چی پد کوامیں؟ درچکو چی پد، پدا کیتیں، شیزنگی کیت۔ سورک، دادلہ بازار؟ جی ہاں۔ صحیح، سورک صحیح۔ چی بعد نو بل نگور کیت۔ ہاں، صحیح، صحیح، زبردست۔ گلراج، اے پوریں آبادی، پوریں لوگاں اے مچ کدگ ءَ واجہ جی ءَ۔ صحیح، صحیح۔ اچھا گلیں راج، ما اتکگیں سبدان ءِ بازار، شمارا پیش داشت۔ اے ما اتکو جہلگا، جہلگا اے ڈگار بوتگاں ساریا، سبدان ءِ لوگ ہمے ڈگارانی تہا بوتا۔ سبدان ءِ پوریں آبادی اے ڈگارانی تہا بوتا۔ بلے 30 سال کہ گوست، 30 سال چہ پد اے مردم ادے آبادی پاد اتکو شتاں، ہما برزگا نشتگاں، ہنو کہ ما شمارا پیش دارگا اتوں۔ اے پوریں دمگ استیں ڈگارانی توک ایدا سبدان ءِ مردم بوتگاں۔ اے روڈا کہ شما گندگان ئے، اے روڈ ہمے روڈیں سبدان ءَ چہ دکیتیں، بلنگورا سے اگاں تو دیما روئے، بلنگورا نیمگا روتیں روڈ۔ اور باقی تو اگاں ٹرن کنے ہم سبدان ءِ بازار تہا ٹرن کنو، موڑ کنو، برو کنچیتی تہا ماشاءاللہ اے روڈ دکیتیں۔ اے روڈ وشتریں روڈیں، اے صاف تریں بہ نسبت ہمے ڈیم ءِ راہ نیمگ روگا چہ صاف تریں۔ پہ اے راہ یعنی گوادر ءِ واسطہ نزیکیں، باقی کنچیتی ءِ دمگ ءِ واسطہ، چوٹ ءِ دمگ ءِ روگ ءِ واسطہ، او سلامت و کیر، نیلگ و ڈڈ و سنگئی ءِ دمگ ءِ واسطہ اے راہ نزدیکیں بیسٹیں راہے، وشتریں راہے پہ نسبت میران ڈیم ءِ راہ ءَ چہ۔ آ روڈ، آ کہ راہ استیں، آ سک کچا ایں، دڑ دڑ ایں۔ اے راہ مختصریں راہے، پہ کنچیتی ءَ دکے تو کسے اگاں گوادر ءَ روگ لوٹی تو گوادر ءَ پہ آسانی شکو کن، کسے یا کہ تربت شہر ءَ روگ لوٹی پہ پکا ءِ سرا کوسٹل ہائی وے روڈ ءَ گیپت تو روتی تربت شہر ءَ یا کہ دگہ دمگاں، آ روڈ، اے روڈ بیسٹ ایں۔ ٹھیک ہے، مئے ولاگ شمارا چون لگت، الم وتی کمنٹساں بہ دیئے۔ اے شہر ما پیدارگان اے پوریں جنگلے، مارا ادا گندگ پیداکیں، ادا گزاں، اے درچکاں، کہوراں، ادا ماشاءاللہ گندگ پیداکیں۔ مئے دشتانی توکا زیادہ ایں کہ درچک مارا ملی، آ گزے گو کھورے گو چشے صورت مارا ملا۔ باقی آ دمگاں نہ کن تو کھوری گندے نہ چشے گندے۔ مئے تربت باقی کہ نزدیکی آبادی و دمگ ہستاں۔ اچھا گلیں راج، ما اتکیں ادا سبدان ءَ سر بوتیں، ادا ما واجہ را جست و پرس کو، واجہ وتی جست و پرسوانی پسو دا۔ مئے اے سبدان ولاگ شمارا چون لگے؟ الم وتی کمنٹساں بدے، شما وتی ہمسائگانی، وتی جندے کلدرے بکنے، شما اللہ ءِ میار باوٹے ملن نے۔ ما شما نوکی سفری بندات کنن نے، ما پہ دیم پنودی نیمگا رواں۔ شما تا چاران بے، ما پنودی سر باں، پنودی بازارا، پنودی مردماں شمارا پیش داراں، پنودی مردمانی گوما حال احوال کناں۔ شما اللہ ءِ میار باوٹے۔